Mato joeakai, enra mato joeakai. Nato riki kirika Bawa 1. Bakebo shipibo join yoyo ati itan wishati axeati kopí non aka kirika. Oinnon akanwe nato rekena unidad, ja jane riki yoabo itan yobinbo banati iki ika. Axeamis, bakebo yoiti jake, ima, bewa, jaskaribi moa winokana jawékibo. Jaskáakin yoyo akin senenhataanan, bakebo oinmawe nato dibujo. Ja dibujo oinmaxon, nato dibujokiri bakebo yoyo awe. Jaskáaxonra bakebo onanti jake, moatian non axekan iki ipaoni jawékibo. Jaskáakin yoyo akin senenhataananra, min bakebo yokábo ati jake, jaweki ninkákana, jaweki onankana, moatian axéboki ramabi chibankanai ixon, iamax jawerato axéboki moa chibanyamakanai ixon. Jaskáakin aketianra, bakebaon shinanxon, ninkáxon nato yoká min akábo yoiti jake. Axeamis, ramara mato oinmai jaskáakin rekena itan rabé itin konia joibo bakebo jaskáakin axeati. Akámatianbira, moa min neskara kirika pakexan joibo aká iti jake. Jaskátaananra, wetsa kirika pakexanribi min joi pakexbo aká iti jake, neskáakin, bakebo jainxon maton axeati kopí. Rekena joi bakebo nokoti kopíra, non bakebo yoyo aká iti jake nato dibujo oinmaxon, neskáakin. Bakebo, nato dibujonki mato jawe oinnai? Tita. Jawe akirin? Banai. Banai. Jawe banaimein iti atipanke? Xeki banai. Xeki banai. Ikonrin, jarin, xeki banairin? Tama banai. Jawetsi mato dibujoain oinnai kan, bakebo? Tsoatsi ika? Tita. Tita, jawe akiki ika tita? Xeki banai. Xeki banai. Ramara non pizarrain oinkanai, neskáakin, oinkanwe wishaitian. Nato joi wishaibo riki, titanra xeki banai ika. Oinkanwe neke, nato joira ikai, oinkanwe, neno riki, titanra, nenora ikai, titanra, oinkanwe, neno riki, xeki, xeki, nenora ikai, nato joiain, banai, ya, banai. Rama neno naman. Toki bewai, no koka, no bejibi, bewa, bewa, yamake, otaban soaka, yamaban soaka. Naman oinkanwe. Nenora ikai neskati. Oinkanwe ebé, ea kechibankanwe. Titanra xeki banai. Titanra xeki banai. Titanra xeki banai. Xeki, titanra, banai. Titanra, banai, xeki. Banai, xeki, titanra. Natoki jawe ikai? Natokan? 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 Neskáakin bakebo moa joi axea pekáora, axeamis, nato kirika pakexain iká joibo bakebo mebéswe. Kopi. Beso. Ramara maton ea, mato kirika pakexain iká joi jisáribi nato pizarrain maton ea nokoxonai. Jakonrin, Kopi? Rama ea nokoxoni jotá, ea oinmawe, jawenoka min nokoai ja kirika pakexain iká joi. Ea oinmai jotá, winówe. Jaonorin ja jisáribi? Ea nokoxon, ea oinmawe. Jawe ikarin? Titanra. Wetsa joiribikan, jaono min nokoti atipana? Nokota, ea oinmata. Jawe ikarin? Titanra. Wetsa joiribi nokota, jaonorin? Jawe ikarin? Titanra. Wetsa joiribikan? Jawe ikarin? Titanra. Moa kirika pakexan joi pizarrain nokoma pekáora, axeamis, min bakebo mesan joyonti jake, jaskáaxon bakebaon nato kirika pakexan joi joyonxon yoyo ati kopí, neskáakin. Bakebo, rama ea nato kirika pakexan ika joibo, jakonshamankin nato mesan joyonxon ea yoyo axonkanta. Titanra. Titanra xeki banai ika. Ikonrake, jawe ikatsiki, enon yoyo ata. Titanra xeki banai. Ikonrake, ramakan, neno, Kopi, enon yoyo ata. Titanra xeki banai. Ikonrake, rama jakiribi aribakanwe, jakiribi aribakanwe. Jakiribi anon akanta, ishton akanta, ja ishton akábo riki kikin onanbo ikai rama, akanta, ishton akanta, ishton, ishton joyonkanta. Joyonkanta, tsoarin nato yamékiri kikin onan pikotai oinnon akan. Ya, maestra. Ya, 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 ya. Ya, nekepari, Kopi, jawe ikaki ika? Titanra xeki banai. Moa mesan joyonxon nato joi pakex yoyo akana pekáora, non nokomati jake jaton kirikain. Nato joi nokoribikanwe maton kirikain. Ea nokoxonkanta, jawe ikarin nato joi pakexbo? Oinnon nokokanta, tsonpariki nokoai? Tsonpariki nokoai? Tsonpariki? Tsonpariki? Jawe ikarin, Beso? Jawe ikai? Xeki. Wetsa ja joi jisáribi nokota, jaonorin? Nato. Jawe ikai? Xeki. Ikonrake. Wetsa joiribikin neno min nokoti atipana, neno. Oinon benata. Nato. Jawe ike? Banai. Wetsa joi jaisaribikan. Jawe ike? Nokoxonta. Jawe ike? Banai. Ikonrake, wetsakan. Jaono ike jaisaribi. Jawe ike? Banai. Kopí rama nato kirika pakexain iká joi nato kirikain nokoxonta. Jarin? Jawe ikarin? Titanra. Wetsa joi jaisaribi nokota. Jawe ikarin? Titanra. Wetsa joi jaisaribi jaono iki. Jawe ike? Titanra. Wetsa joi jaisaribika jaono iki. Jawe ike? Titanra. Ikonrake, wetsa kirika pakexainka min nokoribiti atipana. Ramara bakebaon jatonbicho jaton kirikain oinxon yoyoakanai. Titanra. Xeki. Banai. Titanra. Xeki. Banai. Titanra. Xeki. Banai. Xeki. Banai. Titanra. Banai. Xeki. Titanra. Xeki. Titanra. Banai. Banai. Titanra. Xeki. Titanra. Xeki. Banai. Rama min tanata, Moye. Jawe ike? Titanra. Xeki. Banai. Titanra. Xeki. Banai. Rama mibicho ata. Titanra. Xeki. Banai. Rama ma bakebo jatonbi yoyoaka pekáora, en mato ninkámai, ninkákanwe jaskashamanki yoyoati. Mato ninkátiki, bakebo? Akin. Ikonrake, ninkákanwe neskáakin yoyoati. Titanra xeki banai. Titanra xeki banai. Titanra xeki banai. Xeki banai titanra. Banai xeki titanra. Xeki titanra banai. Banai titanra xeki. Titanra xeki banai. Neskáakinra mato yoiati jake. Mato ninkata? Akin. Ikonrake. Ramara mato ea yoyoaxonai. Mato ninkata, bakebo? Akin. Ya, rama yoyoakanta mato Rama Nete, Onanabo. Titanra xeki banai, titanra xeki banai, titanra xeki banai. Rama koshinmacha akanwe, matora wetsaboribi jatsá akai, mato ninkata? Akin. Koshinmachashaman, ninkata? Akin. Rama yoiawe. Titanra, xeki, banai. Titanra, xeki, banai. Titanra, xeki, banai. Xeki, banai, titanra. Rama koshinmashoko yoyoakanwe. Maton shinan meranres. Mato ninkata? Akin. Akin. Neskatira nato bakebo yoyoakin axeti jake jatonbix. Ma neskáakin bakebo yoyoati axeaxonra, non bakebo kenati jake, jatonbi yoyoakin onanti kopí. Rama jowé Moye, jowé Beso, ea yoyoaxoni bekanwe, rama mato kirika yoyoakin axea. Ikon axeamis. Titanra xeki banai. Titanra xeki banai. Titanra xeki banai. Rama oinkanwe, jaweratoki non axeaxon, ea yoyoaxonkanwe. Yoyoaxonta, jaweratoki min axea. Xeki, banai, titanra, banai, xeki, titanra, xeki, titanra, banai. Rama yoyoaxon, Moye. Titanra xeki banai. Titanra xeki banai. Titanra xeki banai. Kikin onanra mato iki, rama meken tasharibikanwe. Bakebo axeyamataniketianra, neskara kirika pakexain joibo wishaxon, non neskáakin tsinianan bakebo axemai, oinwe. Bakebo, rama nato kirika pakexain iká joibo ishton bixon, nato jiwishoko chankatain taxnani bekanwe. Mato ninkata? Akin. Ikonrake. Rama oinkanwe. Oinkanwe, jawe ike neno nato joi? Jawe ike? Banai. Gabriel. Taxnanwe. Taxnanwe. Ishtokamaxon taxnanwe. Rama oinkanwe, oinkanwe, jawe ike neno? Nenora westíora joi pake tsekai, oinkanwe. Jawe ike? Titanra. Ishton biax weníkawanwe. Rama yakáwe, yakáwe. Ramaka jawe ike, oinkanwe, jawe ike, jawe ike, jawe ike, jawe ike, oinkanwe, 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 jawe ike, jawe ike? Titanra. Ishton wenikanwe. Rama oinwe, oinwe. Jawe iki neno? Oinkanwe, jawe iki, jawe iki? Jawe iki, jawe iki, jawe iki, jawe iki? Xeki. Wenikanwe, beso. Ya. Yakákanwe, yakákanwe. Ramaki jawe iki neno? Oinkanwe, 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 jawe iki, jawe iki neno? Banai. Gabriel, wenikanwe. Rama yoyo akanwe nato maton tasnanabo. Jakonrin oinkanwe, jawe ikai, jawe ikai nato? Banai. Natoka? Titanra. Natoka? Xeki. Natoka? Banai. Natoka? Titanra. Neskáakeshamanra bakebo tsininan maton axeati jake. Nato rabé joi axeati ikainkora, mato non onanmaa keskáakin, maton bakebo axeati jake. Ramara mato onanmai joiainoa joi pakex jaskáakin bakebo axeati. Axeamis. Rekenparira min akai iti jake, kimisha, iamax, chosko kirika pakexan, bená joi pakex. Rekenparira non bakebo shinanmati jake, jaweki axeibakana ixon, neskáakin. Bakebo, mato shinannai noa bakish axeibakana joibo? Akin. Akin. Jawetsi noa axeibata? Titanra xeki banai. Ikonrake. Jawetsika? Titanra xeki banai. Rama ebé akanwe. Nato joi riki banai. Banai. Ba. Ba. A. A. Jawerin nato? A. Natoki jawe iki? Ba. Nato nenomai jawe ikai? Natoki jawe iki? A. Natoki jawe iki? Ba. Natomai jawe ikai? Banai. Jakiribi. Natoki jawe iki? A. Natoki jawe iki? Ba. Natomai jawe ikai? Banai. Kikin onairara mato iki, ramapari neke oinkanwe, jaweboki neno wishaa ixon, bakebo. Maton oina, mato atiki ea yoikin, rama oinkanwe. Natoki jawe iki? A. Natoki jawe iki? A. Natoki jawe iki? A. Natoki jawe iki? Ba. Natoki jawe iki? Ba. Natoki jawe iki? Ba. Natoki jawe iki? Ba. Ba. Bakebo, ramara mato meniai kirika pakexan iká joi pakex mato non axeaka. Rama ea nokoxonkanwe nato kirika pakexan iká joi pakex nato pizarrain. Jakonrin? Jakon. Mato nerora en kirika pakexan iká joi pakex mato meniai. Ramara mato ea nokoxonai pizarrain mato menia joi pakex mato nokoti pizarrain. Kopi, ishtokiranwe, joxon ea nokoxonwe en kirika pakexan iká joi pakex. Ishtokiran, Kopi. Nokoxon ea jawe onori nato isaribi ixon. Ba. Jawe ikarin? Ba. Wetsa joi pakexki min nokoti atipana? Jawe ikarin? Ba. Wetsaribi benata. Jawe ikarin? Ba. Wetsaribi benata. Jaweranorin? Jawe ikarin? Ba. Wetsaribi min nokoti atipana? Min wetsa kirika pakexain kakan jawe iki. Oinnon nokota. Ja jisá. Jawe ikarin? A. Wetsakan. Jawe ikarin? A. Wetsakan. Jawe ikarin? A. Wetsakan. Jawe ikarin? A. Rama mato joi pakex bakan axea joibopari shinankanwe. Jaweboki maton shinannai maton joi? Jaweborin shinankanta nato joi pakex banin peokoota joibo. Bari. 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 Wetsakan. Bake. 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 Wetsakan. Bawa. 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 Wetsakan. Baba. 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 Ikon? Maton ninkata, ikon? Ken, ken. Jakiribi yoyo aka ninkakanwe. Neneki bari. Bake. Bawa. Baba. Bakish. Ninkatibires. Icha joi ikaxbi jaskaraton peokootabires. Bakan peokootabires. Ikon? Jaskaramarin nato oin. Ba. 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 Bari. Bake. Bawa. Baba. Bakish. Bakebo, rama mato joi pakex onanatoninra non westíora joi pikoai, neskáakin oinnon akanwe. Bakebo, ramara mato onanke, jawe joi pakexrin mato onana, ea yoikanta. Ba. Ba. Ba, ikon, ba, rama oinkanwe. Nato ba betan wetsa baribi non aká, main jawe joi pikoti atipanke, shinankanwe, ba betan ba. Jawe joi main pikoti atipanke? Baba. Baba, ikon. Baba. Jaskara iketian, nato ba betan ba non tsinkia ikai westíora joi pikoti, baba. Baba. Neskáakinra non bakebo yoyoamati jake, nato joi pakex onanabaon wetsa joiboribi pikomakin. Ramara non bakebo jato kirikain nato joi pakex onankana nokomai. Bakebo, ramapari ea nokoxonkanwe nato kirika pakexan iká joi pakex nato kirikain. Minribi, Beso, ea nokoxonta, Kopi, minribi benawe jaweranoki mia axea joi pakex neno benata. Joi pakex benawe, Beso, jaweranorin? Tsonpariki merai, tsonpariki merai? Minpariki mera? Jaweranorin, jaweranorin? Nato. Jawe ikarin? Ba. Wetsaribikan, jawerano min nokoa? Wetsaribikan. Wetsaribikan. Natoribi. Jawe ikarin? Ba. Wetsaribikan. Natoribi. ¿Jawe ikari? Ba. Ba. Wetsa min kirika pakexan iká joikan. Tsosa. Jari. A. ¿Jawe ikari? A. Wetsaribika nokoti atipana, ¿jaonori? ¿Jawe ikari? A. Ikonrake Beso. Rama miakan Kopi. ¿Jawe iká min nokoa? Ba. Ba. ¿Jawe ikari? Ba. Wetsaribika. ¿Jaono min nokoti atipana? ¿Jawe ikari? Nato. ¿Jawe ikari? Ba. Neskáakinshamanra non bakebo axeati jake, neskara kirika pakexan axon joi pakexbo. Non bakebo moa neskáakin jato axea pekáobi aimataniaitianra, non tsinianan nato kirika pakexan neskáakinbo axon, non bakebo jakiribi non pizarrain tsinikinti jake neskáakin. Bakebo, rama neke oinkaon nenoki jawe joi pakexon pikoai ixon. Oinkaon, ¿jaweri? Ba. ¿Tsonpariki? Beso, minrake. Ishton Beso. Ramaka, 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 ramaka. ¿Jawe iki neno? A. Kopi. Ishton, ishton Kopi. Ramaka, ramaka, ramaka. ¿Jawe iki? Ba. Oinkaon jatíchá non joi pakex axeabo. Rama tanakanta. Rama tanakanta. ¿Natoki jawe iki? Ba. ¿Natoka? Ba. ¿Natoka? A. ¿Natoka? A. ¿Natoka? A. Neskáakin tsinianan jato bakebo axeati riki, apéndices A y B ikainko. Jainra maton ointi atipanke, icha jaskáakin bakebo tsinianan axeti jawékibo. Ramara mato onanmai, jaskáaxon bakebaon reken peokin wishati. Rekenpari axeamis maton moa aká iti jake neskáakin, seré nato pizarrain ichabires. Shinankaon bakebo riki maxko, jaskara kopíra non naman bakebaon wishati senen non seré akábo iti jake. Jaskara iketianra rama mato oinmai jaskáakin bakebo reken peokin wishati axeti. Bakebo, oinkaon jaskáakin peokin non wishati axeti, jaoraokin en mayai ixon oinkaon. ¿Maton ninkata? Oinkaon. Natora neskáakin wishakin peoai, oinkaon. Oinribikaon jakiribi. Jaonoki en chachiai, neno en chachiai, jainoax ea mayatai, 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 jainoax ea jain senen nokotai. Jain nokotaanan bochiki ea kaai, jainxon chachiai, chachixon en ono namankiriakin niniribiai. ¿Maton oina? Ikonrake. Rama bekanwe bakebo, bakebora en kenai, jaton ointi kopí, jaoraoki en mayai ixon. Maton jakonshamanakin onanti kopí rama ebé tanakanwe mekenapaxnin. Rama jatíxonbi meken neskáakanwe. ¿Maton oina? Jatíxonbi. Neskáakin chankankanwe, oinkanwe. Rama nato metoti neskáakai. Metoti chankantaanan en tanai. Ebé tanakanwe jatíxonbi. ¿Maton ninkata? Tanakanwe, oinwe. Nenoxon non mayai, neriakin non mayai, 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 noa kaai, namani noa kaai, non jain senen nokotoshitai. ¿Jainxonki non jawe akai? Non bochiki chachiai, chachitaanan non namani kaai, non xepoai, non jain moa ake wes. Rama pizarrain wishai bekanwe, oinnon jota neri Beso. Beso, min jaskáakin wishakin axeti kopí en akaipari oinwe, min japekáo min tanashokonon. ¿Jakonri Beso? Jakon. Ya, oinwe. Neno min chachiai, ikon. Neno min chachiai, mia mayatai, mia jain senen nokotai, jaskáaxon min bochikixon, namanakin ninixon, min oxon xepoai. Ja riki a, ¿min oina? Rama min jaskaribiai neno. Neno min wishai, mayatai, min oxon neno senen nokotoshitai, jainoax mia bochiki kaai, namankiraxon min niniai, min xepoai, ja riki. Ikonrake. Wetsari ata, wetsaribi ata, wetsaribi ata. Ikonrake, wetsakan, tanaribita wetsa. Min chachiai, mia mayatai, bochiki mia kaai, namankiriakai, min nokoai, min xepoai, ¿jawe tsikaja? A. A, ikonrake. Neskáakinra non bakebo tanamati jake, jatonbiri wishai axeti kopí. Ramara maton wishai, maton kirikain, maton axea joi pakexbo. ¿Maton ninkata? Akin, akin. Wishawe. Akin. Wishawe, wishawe. Wisha. Wisha joi pakex non axea. A. Ah, ya. Joi pakex. Eri metsaira, rama wetsa ata. Jakonhakin maya, neskáakin mayaxon ata. Minka, pakan? Ata. Ne, pabai. Eri jakonhirara mianke minkan. Eri metsaira, neno wetsa aribata, wetsaribo, wetsaribo. Aribata. Neno naman aribata, naman, naman, ya, naman aribata. Ramara maton oinxonmabi wishai, jakonrin? Jakonrin. Ikonrake maton oinxonmabi wishati kopíra, raman nato soai. Jakon. Oinxonmabi wishakanwe. Jakiribi, nato kirika. Ya, ya. Wishata moye. Ya. Ja. A akin mato axea wishakan oinxonmabi. Ja oinxonmabi awe. Oinxonmabi wisha. Ikonrake. Maton en bixonai nato maton wishabo. Ya. Mato aká ayamatania oinxon non wetsa nete non aribati kopí. Neskáakinra bakebo non tanakin wishamati jake reken peoki axeaitian. Wetsa nete ayamatania iketian, non jakiribi amati kopíra, rama en oinnai nato bakebaon wisha, jaweratobaonki ayama ixon, jaweratobaonki jakonhakin wisha ixon katóti kopí, non amai neskáakin senentiain. Neskáakinra non bakebo axeati jake nato kirika non jato axona. Titanra, xeki, banai, xeki, banai, titanra, banai, xeki, titanra, xeki, titanra, banai, banai, titanra, xeki, titanra, xeki, banai. Jawe ikai? Oinkanwe, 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 oinkanwe. Jawe ikai? Jawe ikai? Titanra. Ishton wenikanwe. Rama oinwe, oinwe. Jawe ikai neno? Oinkanwe, jawe ikai, jawe ikai? Jawe ikai, jawe ikai, jawe ikai? Jawe ikai? Xeki. Wenikanwe, Beso. Ya. Yakáwe, yakáwe. Ramaki jawe ikai neno? Oinkanwe, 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 jawe ikai, jawe ikai neno? Banai. Gabriel, wenikanwe. Min wetsa kirika pakexain kaakan jawe ikai. Oin non nokota. Ja jisá. Jawe ikarin? A. Wetsaka? Jawe ikarin? A. Wetsaka? Jawe ikarin? A. Wetsaka? Jawe ikarin? A. Nato iskon ikainko riki, bakebo non axekan jawéki akí axeti jawékibo. Reken... neskáakin, bake, mato tee akinti jake. Chonki bewai, nokon kano biribi, bewa, bewa, yamake, yotaban soka, eh, yamaban soka. Chikito awa, chikito awa, mudaya kanto awa, aya kanto awa, yorawa soka. Mai masana, inga mai masana, oyota bono mabo, nano deke no mabo. Nato 10 itinko riki, bakebo jatíbi axekana jawékibo tanamaribiti. 11 ikainko riki, bakebaon akiakana onankin ixon jato ointi. Ja ayamataniabora, wetsa nete jato jakiribi tanamaribiti jake, jaskáaxon benaakin wetsa joi axearibiti kopí. Bake min axeabi ishton onanyamaitianra, jawetianbi minra ayamai akin non ati atipanyamake. Jaskara kopíra rama mato oinmai jawekeskaakinki non bake axeatiki ixon ayamaitian. Neskáakin. Bakebo, rama nato kirika pakexan ika joibo, nato pisarain ea nokoxoni bekanwe. Jakonrin? Jakon. Ja jisárin ointa. Ja jisárin jaskatiki jee ikai. Nato jisáribiki neno iki ointa. Jama. Rama benata, jaonori ja jisá joi. Benawe, jaonori nokota. Nato joiki jawe ikai kamin shinanyamai? Akama. Akama. Nato joira ikai titanra iki. Nato joi min ninkata, titanra. Jawe ikatsika? Titanra. Rama wetsa joi benata. Benata, jaonori. Jaonori. Jawe ikatsika? Titanra. Titanra. Rama wetsa joi benata, jaonori. Jawe ikatsika? Titanra. Titanra. Wetsa joika? Jawe ikatsika? Titanra. Titanra. Ikonrake, yakáwe Gabriel. Nato kirika mato non oinmaa riki, jaskáaxon bakebo maton axeati kopí mato non axona axeamisbo.